Hai, saya Rozain Elizam Minin, boleh panggil Anik atau Tongus Kesaban. Saya berasal dari Kampung Lobou Baru, Timbua, Ranau. Ranau, dari Ranau lah. Okay, untuk PMLDO season pertama ni, saya pertaruhkan sebuah lagu saya yang bertajuk Asiau Dikawai Kapusan. Nanti kamu orang dengar lah. Jadi, apa, pendapat saya untuk pertandingan ni sangat bagus lah. So, dia dapat cungkil bakat siapa-siapa yang ada bakat terpendam, tidak terkeluar, rakyat Malaysia, khususnya orang Sabah lah. Harapan saya untuk pertandingan PMLDO ni supaya diteruskan lagi lah ke season yang seterusnya, supaya tambah ramai yang, apa, terkeluar dorang punya bakat. Bah, jadi kepada kamu orang di luar sana, jangan kamu lupa undi saya punya lagu. Okay, pounsikou.